على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюн 8-нчи февраль айда, 2021-нчи йыл. Барыгъыз да хош гелдигиз Аллагьны сыйлы болгъан уьйлерине, тынглагъанлар, къарагъанлар. Я Аллагь, я Аллагь, я Аллагь, бу жыйылгъан мажлисибиз бир халис Аллагь учун болгъан мажлис болмагъа Аллагь насип этсин. Даражаларыбызны оьр этеген, гюнагьларыбызны тайдырагъан, хаталарыбызны кафарат этеген, шолай гьар бир балагьдан бизге гелеген, бизин Аллагьдан арек этеген, бизин дюньягъа бакъдырагъан, шолай затланы тайдырагъан мажлис болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Сонг да, къардашларым, асгьабаланы хабарларындан бугюн, иншааллагь, охума сюебиз Абу Убайда бин Масъуд ас-Сакъафи. Абу Убайдат деген асгьаба, Масъудну уланы ас-Сакъафи, оьзюгер Аллагь рази болсун ва къалгъан бары да асгьабалагъа. Бир башлап асгьабаланы хабарына гиргинчеге биз ойлашып къарайыкъ. Бу асгьабаланы булай гючлю асгьабалар этген, чыдамлы, ягьлы, алгъа барагъан, бир де артгъа бармакъ деген затны билмейген не затдыр? Асгьабаланы асгьабалар этген? Ала ва гьувал гьубб. Шо сююв Аллагь учун. Валлагьи, сюймесек, сиз де, мен де, бирев де шунда гелме де гелмейбиз. Башгъа затны да этмейбиз. Бары затны башы сюймек. Намаз къылагъан адам да сюймесе, намаз къылмай. Нечакъы англаса да, нечакъы билсе де, сююв болма тарыкъ. Аллагьны буйругъун, яратгъан есин, Расулуллагьны саллаллагьу алайгьи ва саллам. Амма англагъан булан, билген булан о бир затны да тувдурмай, оьсдюрмей. Иблис алайгьи лаънат бар затны англай эди, бар затны биле эди, тек сююв болмады яратгъан есине. Валлагьи, шо кюйде, къардашларым, дюньяны сюеген адам да дюньягъа гёре бир затлар этмесе, дюньясы да болмай. Нечик ахырат болсун? Таржун нажата ва лам таслук масаликагьа. Сен къутулмагъа сюесен, арив жагьаннамдан къутулуп, женнетге барма сюесен. Амма ёлуна тюшмегенсен. Инна сафината ла тажри алал ябаси, дей. Гертиден де, пароходлар къургъакъ ерден юрюмей деген. О кюйде мурадынга етишме сюемисен, пароход булан сувдан юрюме тарыкъсан. Шо кюйде инсан Аллагь салгъан ёл булан юрюме тарыкъ. Гьали гелейик, къардашлар, сююв. Сен Аллагьу Тааланы сюйген булан Аллагьгъа не бола ондан? Не пайда бар? Валлагьи, Пайхаммар алайгьи салату вассаламны кёп токъташгъан гьадислери бар. Савлай уммат, аввалындан ахырына ерли, жинлер де къошулуп, бар жан-жанавар, бары да зат Аллагьгъа ибадат этип турса да, бир йимик, бары да шо бир йимик, лап да Аллагьдан бек къоркъагъан Пайхаммарны юрегинде, сыйлы Пайхаммар Мугьаммад алайгьи салату вассаламны юрегинде шо этеген ибадатны этсе де, гьеч Аллагьу Таалагъа ондан болагъан, артыкъ болагъан зат ёкъ. Аллагьу Тааланы гючюне гюч къошулмай, илмусуна илму къошулмай. Шо кюйде савлай уммат ва жан-жанавар болуп, инсан-жин болуп, барысы да яман халкъ болса, лап да яман Иблис алайгьи лаънат йимик болуп къалса да, гьеч Аллагьу Тааланы оьзюню гючю артмайгъанда йимик, кем де болмай, осал да болмай Аллагьу Таала, гьеч Аллагьу Таалагъа арышынагъан зат ёкъ. Сен намаз къылсанг, сен Аллагьдан къоркъуп, сен тюз юрюсенг, о сагъа яхшы. Сен талайлы боласан. Сен Аллагьны сюймеклигинг сагъа къайта. Аллагьу Тааланы сен сюймеклигинг Аллагьгъа оьзюгер болгъан зат ёкъ. Сен Аллагьны сюйсенг, о сагъа женнетлер болур, Аллагьны разилиги болур, къабурунгда талайлы яшав болур. На, шо зат. Дюньянг ва ахыратынг талайлы болур. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге шолай герти сюювню Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бир-бир адамлар шулай илму мажлислеге гелмесе, эсине геле, оьзлер беш намазын да къылып, ораза тутуп, бир уллу Аллагьу Таалагъа бир одолжение этеген йимик. Я, намазыбызны да къылабыз, булай этебиз, олай этебиз. О сагъа яхшы. Пример, яшавдагъы элементарный, барыбыз да билеген. Паспортунг. Гьукумат айта сагъа: «Паспорт ал», — дей. Я, мен алмайман паспорт дейин, кимге яман? Гьукуматгъа гьеч ондан болагъан кемчилик бармы? Сагъа яман. Гьукуматдан гелеген подаркалар гелмей, гьукумат булан болагъан ишлеринг тюзелмей. Сагъа чы о паспорт. Шону йимик, машин айдап болмайсан, праволарынг болмаса, техпаспорт болмаса. Шу яшавну гьукуматны къургъан адам къургъан. Шо закон булан юрюсенг, сагъа бар зат да рагьат, онгайлы. Бу чу дюнья. Амма ахыратда шо паспортунг да, техпаспортунг да, праволарынг да, башгъа документлеринг де, намазынг да, оразанг да, илмунг да, дининг де, шайтанны ёлларындан адашмай сакъланмакъ учун, шо ёлну правилаларын билме герек йимик, урмасын учун, штрафлар гелмесин учун, шариатны гьар затын да билсенг, ахыратда талайлы болурсан. Сюювге бир пример айтайым. Къайс бин Амир, Мажнун бин Амир деп де айтыла огъар. Къайс деген бир гиши болгъан, огъар, о айтылгъан адам арапларда сюювю бек гючлю болгъан. Сююв якъдан огъар гьатта Мажнун деген. Мажнун Лайла. Лайланы кёп сююп, мажнун болгъан Къайс деп айта огъар. Сюювю нечик болгъан, къарагъыз. Сююв не этген о адамгъа? Сююв гьатдан озгъан заманда, Аллагьдан къайры башгъа затгъа бакъгъанда, сююв сени гьалак эте. Атасы уланына языгъы чыкъгъан, Лайланы сюеген кюйюне уланы. Языгъы чыгъып, атасы умуту Аллагьда. Уланы авлия болуп бара. Гьатта орамдагъы итлер, Лайла турагъан якъдагъы итлеге гьапласа, «Неге гьаплайсан?» деп, итлер булан ябуша. Лайла турагъан якъда турагъан итлер булар деп. Шончагъа да шо гьалгъа тюшген адам. Атасы муну гьажгъа алып бара. Гьажда Каабадан етти керен таваф да этип битген заманда уланына айта: «Шо юреги Лайлагъа сюймекден бираз тайсын», — деп. «Гьали Каабаны къумачларын тутуп, Аллагьгъа ялбарып тиле: „Я Аллагь, мени юрегимден Лайланы сюймекни тайдыр. Мени шондан парахат эт“, — деп айт», — деген. Къайгъыда улан. Уланы да атасына тынглап, таваф да этип етти керен битген сонг, барып Каабаны къумачларын тутуп: «Я Аллагь, мени, زدني حبا لليلى», — деген. «Мени сюювюмню Лайлагъа бакъгъан якъда дагъыдан-дагъы артдыр», — деген. «ولا تقطعني عنها أبدا», — деген. «Дагъы мени яшавумда да бир заманда да Лайладан айырып да къойма», — деген. Гёрдюнгмю? Сююв сени ичингден бар затгъа бакъдырагъан, бар затдан арт бердиреген. Бу инсан, бу амалсыз эсине геле ону сюймек де талайлыкъ деп. Герти кюйде Аллагьдан тилеген буса, валлагьи, кёп сюйгенлер бар яшавда. Арадан заман гетип, йыллар гетип, башы ачылгъан заманда: «Уллу дервиш болгъан экенмен», — деп айта. Осали, ислам дин болмаса, адам рамкасын билмейген бола. Ислам динни герти кюйде англап, сюювюн Аллагьгъа бакъдырмагъан заманда, Аллагьу Таала: «Мени сюймеймисен, шолай затланы сююп инжинип тур», — дей. Амма Лайла да, о бириси де, бириси де о сюеген затны огъар яшавунда да бермей, ахыры шо кюйде инжине, инжине туруп оьле. Неге оьле? Лайла тюгюл огъар ответ береген, Аллагьу Таала бере. «Сен о затны кёп сюйдюнг», — дей. Шо кюйде дюньяны кёп сюйгенлер де къазакъ болуп яшай, акъча жыя, акъча жыя, акъча жыя. Ахырда къабургъа гире, лап ярлы адам болуп. Нечик ярлы адам болуп? Байлыгъы бар да къалды, ахыратгъа къазангъан заты ёкъ чу. Лап ярлы адам болуп гирди. Оьзю де къул болуп яшады. Оьзю этген акъчасы булан оьзю Аллагьны разилигин алмады. Ожагъы, яшаву, къурдашлары булан татывлугъун алмады. Динни татывун тапмады. Шолай зат, Аллагьу Таала ким не затны кёп сюйсе, Аллагь шону булан сынар деп айта. Я Аллагь, я Аллагь, бизин оьзюнден арек этеген затлардан бизин арек этсин, я Аллагь. Оьзюгер ювукъ этеген ишлеге, амаллагъа Аллагь тюзлесин. Амин, амин, амин. Альгьамдулиллагьи раббил аламин. Абу Убайда асгьабаланы хабарларына. Алдагъы асгьабалар хабарларда хабарлагъан эдик. Бу хабар бираз алда гелген буса, арив яхшы болур эди. Неге мундан сонг болгъан хабарны хабарлады? Алдагъы гюнлерде шо пиллер булан бусурманлагъа кёп зарал этип къойгъан эди. Къадисия шагьарда эсгерди оланы. Ондан алда Къакъа бин Амру радияллагьу ангьу бек гючлю асгьаба бар эди деп айтдыкъ, Халид бин Валид йимик. О Къакъа булан ябушма чыкъгъан эди Багьман деген гиши. Шо Багьман Къакъагъа айтгъан эди: «Мен ким экенимни билемисен?» — деген эди о бусурман асгьабагъа. «Шо баягъы Жисрде, Жисрде къазаватда шо сизин башчыгъыз Абу Убайда бин Масъуд ас-Сакъафини оьлтюрген эдим, башчыгъызны. Сизге пелекел салгъан адам менмен шо», — деген. Шо Абу Убайда кимдир оьлтюрген? Муна шо гюн, бугюн шону хабарын охуйбуз. Шо Багьман макътана эди чи Къакъагъа. Тек Къакъа оьзюнде оьлтюрдю ону. Шо давда алда эсгерген. Гьали шо Абу Убайда бин Масъуд, шо Багьман оьктем болгъан, макътанагъан, шону оьлген кюю. Оьлгенче шо адам бусурманланы башын тутуп нечик алгъа баргъан, нечик къыйынлыкълар гёрген, шоланы англажакъбыз, иншааллагь. Сонг да бу хабардан англажакъбыз. Гьар заман, гьар заман динни булай, булай болма тарыкъ чы деп айтгъан булан, маъна табатын да гючлю болма тарыкъ. Тек себеплерин тутма тарыкъ затлар бола. Себеплерин тутмасанг, гючюнг болмаса, огъар гёре савлай артынга тюшген адамлагъа да къыйын болуп къала. Гьали Абу Убайда бин Масъуд радияллагьу ангьу оьзю ижтигьад этип, бусурманланы гючюн де, оьлмекден къоркъмайгъанлыгъын гёрсетемен деп, нечакъы да гьаракат этген, уллу ишлер этген. Гьали Къакъа болгъан буса, о башгъача этежек эди. Гёрдюк чю, о буса аз адамны да кёп этип, чанг этип, бир тюелени къара затлар гийдирип, шо душманланы къоркъутма, ай, бек ёллар ойлаша эди. Бу Абу Убайда бир танк йимик бара алагъан асгьаба эди. Гьали гелейик Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да дюньядан гетген. Абубакар да оьлюм аврувгъа гелди. Ятгъан тёшекге, Аллагьны къадарын къаравуллап. وها هم أولاء أهل المدينة يترددون على بيت خليفة المسلمين. Мадина агьлулар бариси де геле Абубакар асгьабаны уьюне авруйгъанны гёрмеге. Языкъсынып, юрек ашап, бусурманланы халифасы да. Абубакар асгьаба шо вакътисинде чакъыра оьзюню янына Умар асгьабаны радияллагьу ангьу. وقال, айтма да айта: «يا عمر, гьей Умар, إني لأرجو أن أموت في يومي هذا». Мен бугюн умут этемен оьлмеге, деген. «فإذا أنا مت», мен оьлсем бугюн, деген, «فلا تصبحن حتى تندب الناس إلى قتال الفرس». Эртен болмасын, дей, мен гече оьлсем, эртен болмасын, мени гече де гёмюп, эртен савлай асгерни, бусурманланы йибер, ферслер булан дав этмеге, деген. Олар учуп битсин, бусурманланы халифасы оьлдю, ёкъ. Мен саялы, деген, ислам динге байлавубуз да токътамасын, деген. Къазават да, неге тюгюл эсе, ферслер булан дав этмесе, олар башгъача къурулуп, онгарылып тура. Ферслер булан дав этеген халкъ, олар 100 мингден аз болмай санаву. 80 минг, 100 минг, 150 минг, 200 минг. Шолай кёп халкъ болгъан. Ферслер ким бардыр? Кёбюсю Иранда, Иракдагъы халкъ болгъан. Бусурман болгъунча вакътиси. Сонг, дей, Умар асгьабагъа айта, шо гюн эртенинокъ, къайда бусурманлар гьазир буса давгъа чыкъмагъа, жыйды асгерни, дей. Нечакъы уллу балагь болса да сизге, динигизни, динге бакъгъан затны токътатмасын, деген. Шо кюйде Умар асгьабагъа шо сёзлени де айтып, ахшамына Абубакар асгьаба жан берди, радияллагьу ангьу. وجمعنا وإياه, ва бизин де жыйсын оьзю булан бирче бары да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламлар булан. Эртесинден де гече Абубакар асгьабаны гёмдю. Эртен болгъандокъ биринчи иши Умар асгьабаны адамланы чакъырды, къазаватгъа онгарылыгъыз дей. Гёресен, бир англамайгъан адам ойлашып бола: «Я, Абубакар асгьаба оьлген, Умар асгьаба эртен о халкъны давгъа жыгъа. Ярамаймы аркъа салма?» — деп ойлашып бола. Васият айтгъанны этмек асгьабаларда шолай болгъан зат гертиден де. Бек насигьат этип олагъа, уллу давгъа бара, гючлю давгъа бара. Тек Умар асгьаба жавап береген халкъ ёкъ. Насигьат эте: «Гьей, къазаватгъа чыгъыгъыз». Неге тюгюл эсе, оланы санавундан бираз бусурманлар бираз тартынгъан дей. Ондан уллу затлардан къоркъмай гирсе де, шу перслер булан давгъа барагъан затгъа бираз тартынгъан. Оланы гючю, бек мазаллы халкъы да болгъан. Биз билеген уллу танкалар йимик, оланы пиллери де болгъан. Экинчи гюн болгъан заманда Умар асгьаба бир дагъы керен адамлагъа насигьат: «Гьей халкъ, гьей бусурманлар, къазаватгъа барма тарыкъ перслер булан». Экинчи гюн де жавап бермей. Ёкъ адамлар гелеген. Шунча да ажайып. Уьчюнчю гюн айта: «Гьей жамаат, гьей бусурманлар, перслер булан давгъа барма тарыкъ. Абубакар асгьабаны шулай васияты бар эди. Эртенокъ барыгъыз». Жавап ёкъ, чыгъагъан адам. Гёресен, бир-бирде шолай къадилагъа да тюшюп ала, шолай ишлер жамаатны ичинде. Бир сама табулмай къала поддержка берген адам. Дёртюнчю гюн болгъан заманда да Умар асгьаба къайтып къычыра: «Гьей жамаат», гьадислер айта, женнет, жагьаннам, Аллагь учун шагьит болмакъ. Дёртюнчю гюн заман, къычыргъан заманда, бугюн биз охуйгъан шу Абу Убайда бин Масъуд ас-Сакъафи, радияллагьу ангьу, чыгъып айтгъан: «لقد سمعنا دعوتك وأطعنا أمرك», — деген. «Сени даъватынгны биз эшитдик, — деген, — ва сагъа бойнубузну бердик, сени буйругъунга да гьазир болдукъ тынгламагъа», — деген. «وأنا أول من يستجيب لك», мен гьали биринчи адамман сагъа, я амирал муъминин, жавап береген, ва мени булан бирче мени уланларым да, мени къатыным да, мени ювукъларым, къардашларым да деген. Бу асгьабаларда оьзю булай жан бермек, ончакъы да бек бизге, бизин жаныбыз аявлу йимик, бу дюнья, гьар бир байлангъан аркъанларыбыз ончакъы бек аявлу болмагъан. Аллагьгъа сюювюн бакъдыргъан заманда бар зат йибип къала. Шо ерде Умар асгьаба ажайып шат болду. Къалгъан эргишилени юреклерине де: «Я, къатынын, яшларын, бар ювукъларын алып бу барып болгъан сонг, валлагь, айып, биз де турмасакъ», — деп. Шонда гёресен, гьакъыллы сёз, къоччакъ сёз нечик асар эте башгъалагъа да. Бар халкъ бишип турса, муна, бир спичка буса, бир якъсанг, гете. Шонда дагъы да бусурманлар къошулду, аскерге къошулма башлады. Санаву бусурманланы 5000-ге чыкъды. 5000 недир? 80 мингге, 100 мингге урушдургъанда. Шу 5000 адам жыйылгъан заманда Умар асгьабагъа гелип, олардан бирлери айтды: «Я, аскерни башына Абу Убайданы салмай, бир ислам динге, биринчи ислам динге гиргенлер бар чы, тез гиргенлер ондан, бусурман болгъанлар. Биринчилей Маккадан Мадинагъа гелген бусурманлар бар чы, тез ислам динге гирген башдан окъ. Я, шолай ерин салсанг, — деген, — уллуларын, — деген, — сыйлыларын, абурлуларын». Бу Умар асгьабаны гьакъыллы, итти сёзлерине къарайгъыз. «فقال: لا والله», — деген, — «ёкъ, Аллагь гьакъ учун салмайман», — деген. Муна, оланы арасында Халид бин Валид де бар, башгъасы да, башгъасы да бар. Себеби неге салмай? «إنما رفع قدرهم وعظم شأنهم سبقهم إلى الصالحات», — деген. Гертиден де абурлуланы абурлу этген, оланы сыйын уллу этген не зат эди деген. Яхшы затлагъа алгъасамакълыгъы деген. Пайхаммарны заманында шо асгьабалар бар затын къоюп, пайхаммар бар вакъти шо алгъасамакълыгъы эди деп айта. Сюйсе мугьажирлерден болсун, сюйсе ансарлардан болсун. Оланы Аллагь булан ёлукъмагъа алгъасамакълыгъы эди деп айта. Гьали шу лап да алгъасагъан адам мен гёргенлени арасында Абу Убайда бин Масъуд ас-Сакъафи шу эди деп айта. Биринчи адамны шуну саламан деп айта. Нечакъы онда иттилери, гючлюлери, гьакъыллы. Неге, бу Аллагь учун биринчи къурбан этген адам болду. Шону йимик, гьар затны ойлашып къарасагъыз, бир межитни къургъан адам, оьзю къургъан адам, биринчилей. Бар халкъдан бек шогъар жаны авруй. Ахырына ерли шогъар къуллукъ эте туруп оьлме сюе. Шо кюйде мадрасаны оьзю къургъан буса, юрютме сюе. Бир готовый, гьазир мадрасагъа гелген адам, о бир енгил кюйде оьтгере. Неге, къыйын гёрмеген, къыйын тёкмеген о мадрасагъа, ону багьасын, къыйынын билмей о, нечик ишленгенин. Шону йимик, биринчи гирген адам гьар заманда да о башгъача бола. Шонда: «فإذا تثاقلوا عن الجهاد في سبيل الله». Къачан деген Аллагь учун къазават бармагъа, къазаватгъа барма адам авурсунса, амма башгъа адамлар енгил гёрюп шо къазаватгъа алгъасаса, шолар алдын болур гьар заманда деп айтды. Шолар башчы болмагъа да тийишлидир деп айтды. Эрине туруп гелеген адам, бир къавуш оьзюню созуп гелеген адам, ондан эсе деп айтды. Валлагьи, Аллагь гьакъ учун, «لا أؤمر عليهم إلا أول المسلمين». Шу аскерге башчы этмеймен биринчи жавап берген адам тюгюл эсе къазаватгъа деп, шу Абу Убайда бин Масъуд ас-Сакъафини чакъырып, огъар байракъ да берип, салды да ону башына. Сиз булай ойлашыгъыз, гьали бу башчы болмакъда не бола дагъы деп. Башчы болуп имамун адил дей, адилли имам болмакъ, адилли кюйде халкъны башын тутгъан заманда адилли болуп табулмакъ, герти табулмакъ, тюз табулмакъ, ахырына ерли, къыямат гюн салкъынлыкъ этегенлени бириси болуп къала. О ягъы да бар ону. Амма хыянатлыкъ этсе, башчы да болуп, лап да оьзюгер эсгиклик болур, гьёкюнчлюк болур деген, кутурлукъ болур деген Пайхаммар, алайгьиссалату вассалам. Юреги таза тюгюл адам бу чу энишде, артда турса яхшы. «مضى أبو عبيدة بجيشه البالغ». 5000 адам булан, аскери булан Абу Убайда тербенди. Оьзю булан гертиден де айтгъан сёзлерине табулуп, эр къардашлар да, уьч де яшы да, къатынын да алып дагъы да. «وكان كلما مر بحي من أحياء العرب». Гьар арапланы юртлары бола чы дагъы да, бусурман оьзлер болгъан. Шолагъа гирген заманда шо юртдагъыланы да: «Гелигиз гьали къазаватгъа, Аллагь учун», — деп насигьат эте, насигьат эте туруп, 5000 адамгъа бир дагъы, гёресен, шу мадрасаны хабарын айтгъанда йимик, 5000 адам дагъы да жыйды. Муна гьана 10 000 болду. Болса да 10 000, биз айтгъанлай, олагъа урушдургъанда аз санав. وصلت أنباء جيش المسلمين القادم بقيادة أبي عبيدة إلى مسامع الفرس. О фурслагъа, ферслеге хабар геле, бусурманлар аскер болуп геле тура гьали оьзлеге давгъа деп. Олар да аскерин жыйып, бар гючюн де онгарып, бусурманлагъа бир урув уруп къоябыз, шондан сонг дагъы бусурманлар турмайгъан кюйде, аякъгъа минмейген кюйде деп, олар да онгарыла. وجعلوا على قيادة جيشهم, оьзлени аскерлерини башына лап да уллуларын, гючлюлерин салды. Жабанны, бириси бар, онг якъгъа салды. Бириси якъгъа Марданны бир дагъы салды. Гьали бизин бусурманланы арасында Халид бин Валид нечик гючлю буса, о капирлер, ферслер айта болгъан: «Халид бин Валид не затдыр Жабангъа урушдургъан заманда, Мардангъа урушдургъан заманда», — деп, оьзлени шо мордасы уллу бола деп бола чы, мунда Мардан дей. Муна шулай атланы эшитген заманда, шулай капирлени атларын, Рустум бар чы, шоланы къойма тарыкъ тюгюл, шо къутсуз адамлар. Нечик де ат ярайы болгъан эди буса да, тек яман адамлагъа къоюлгъан атлар шулар. التقى الجمعان في النمارق ودارت بينهما رحى معركة طاحون. Эки де аскер ёлукъду, бусурманланыки де, бу капирланыки де. Уллу пелекел тюшдю деп айта. Уллу гьалаклыкъ тюшдю. Уллу гючлю дав болду буланы арасында деп айта. Оьзю мунда бусурманлагъа онча гюч болмады. Нечакъы гюч бола буса да, капирлеге, шо ферслеге болду деп айта. Отилди, тозулду деп айта, шо аскер къачды. Шонда Жабан деп шо къоччагъы, уллусу да пленге тутулду, тузакъгъа тутулду. Бусурманлардан бир солдат, аскер, Матар деген гиши Жабан деген гьакимин тутду, башчысын. Мардан деген бириси башчысын да бир дагъы асгьаба тутду, Шамах деген. فقتل أكتل أسيره деген. Мардан деген башчысын тутгъандокъ, о бусурман уруп оьлтюрюп къойгъан бириси. А Жабан дегени о тилеме башлагъан, бираз уллу гиши болгъан. О оьзю башчы экенине билдирмей о бусурман адамгъа: «Я, мен бек къарт адамман, гючюм ёкъ, уьйде языкъ яшларым бар, къызларым бар», — тилей-йылай. «Мен сагъа булай савгъатлар этежекмен, булай этежекмен, мени къутгъарсанг, йиберип къойсанг», — деп тилей туруп, языгъын чыгъарып, бу бусурман адамны йиберип къойгъан. Ону башчысы экенин билген буса, йибермес эди. «Бир адам дагъы», — деп йиберип къойгъан. «Уллу да дюр», — деп. ويسأله, бугъар айтгъан, йибереген заманда шо ерде: «Я, сен магъа сёз де берип къой, — деген, — гьей Малик, сёз де берип къой». Олар, капирлер, вакъти бир юрюлеген, сёзюнде табылмакъ деген зат болгъан. «Мени бирев тутуп къойса да, сени защитангда болайым. Муна, Малик мени тиймес деп айтгъан эди магъа бирев де», — деп. Уьюне етишме тарыкъ чы гьали де, ёл узакъ. Шо сёзюн де бусурмандан алгъан: «Яхшы, мен сени йиберемен, сагъа бирев де тиймежек». Битди. Ислам динде де бек гючлю зат шо зат. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан гьадиси бар: «من أمن رجلا». Ва бимаънал гьадис шо: «Ким бир адамны, — деген, — айтса, сен мени къанатымны тюбюндесен, сагъа бирев де тиймежек деп айтып, сонг хыянатлыкъ этип, яда оьзю оьлтюрюп, яда бир башгъа адамгъа билмей уруп оьлтюрюп къой, тайдырып къой деп айтса, أنا بريء منه, — деп Пайхаммар айта, — мен шо бусурмандан тазаман», — деген. «وإن كان المقتول كافرا», — деген. «Шо оьлтюрюлген адам бар чы, капир буса да», — деген. «Оьлтюрюлген адам капир буса да», — деген. Къайда барагъан зат, къара, бусурманланы гертилиги. «Оьлтюрюлген адам капир буса да, мен шондан, Пайхаммар, тазаман», — деди. Нечик адилли дин болма тарыкъ. Бир хабар эсгерип къояйым бугъар байлавлу. Умар асгьабаны заманында Музани деп, ферсни, шу биз айтагъан, бир башчысы, уллусу болгъан. Къара, о къоллайгъан кююне Умар асгьабаны. Умар асгьаба ону бек оьлтюрме сюе болгъан. Чакъырып, бир онгай алып, оьлтюрме сюе болгъан. О адам Умар асгьабаны алдында тилеген: «Магъа бир стакан сув берсенг», — деген. Магь, берген бугъар сув. Сонг о адам айтгъан, Музани: «Мен къоркъаман, — деген, — шу сувну ичгинче уруп мени бирев оьлтюрюп къойса да, къоркъаман, — деген. — Магъа аманлыкъ бер, аминлик бер», — деген. «Ай, бирев де тиймес, бир зат да болмас деп сёз бер», — деген. «Сагъа шо бар», — деген. О заман Музани стакан сувну не этген билемисиз? Ташлап къойгъан. О заман Умар асгьаба муну оьлтюрме айлангъан. «Эй, сизде, бусурманларда, сёзюнде табылмакъ бар», — деген. «Мен ичмедим чи сувну», — деген. «Ичгинче сагъа бирев де тиймежек деп айтдынг», — деген. Умар асгьаба айтгъан: «Тюз айтасан, — деген. — Яхшы эсиме салдынг, — деген. — Сагъа бирев де тиймежек», — деген. Шо адам къайтарып гетген. Онгайлыкъ болар. Бу башчы эди, муну оьлтюрюп къояйыкъ, олай зат ёкъ. Гьали къара, бу Жабан къачгъан эди о бусурман адамдан. Алдатып шолай къачды. Болса да башгъа бусурманлар ону тутуп къойду. Башгъа бусурманлар ону тутуп къойду. Тутуп, башчыны алдына гелтирди. Гьали къарагъыз. Умар асгьабаны ёлу, Пайхаммарны ёлу, бусурманланы ёлу, бизин ёлубуз да бары да бири болма герек. Олар тутуп, гелтирип, муну оьлтюрме айлана: «Я, мени палан бусурман адам, баягъы бар эди чи, Матар деген гиши, боюнуна алгъан эди, сагъа бирев де уьйге баргъынча тиймежек деп айтып. Булар мени оьлтюрме сюе», — деген. О бусурманлар да айта: «Я, Матар деген гиши боюнуна алгъан, не бу башчысы лап да капирлени, къолдан гете алма сюе, къолдан чыгъа алма сюе», — деген. О ону, дей, гьали болгъунча таныма да танымай, дей. Биринчи гёрген адам эди, дей, огъар парахатлыкъ да берип йиберген, дей. Эгер таныгъан буса, о да бермес эди деп айтма сюе, оьлтюрежек эди ону деп. «فقال والله, — деген, Абу Убайда бин Масъуд айтгъан, — Аллагь гьакъ учун, — деген, — لا أقتله, — деген, — мен оьлтюрмеймен шону, — деген. — Мени бусурман къардашым боюнуна алгъан сёзюн мен ер этмеймен», — деген. Муна шу зат бизге тарыкъ. Нечакъы бусурман къардашларыбыз биз гёребиз. Шо адам саялы мен бугъар бир къуллукъ этемен. Бу мен саялы огъар къуллукъ этди, танымай эди ону. Бу адам мени хатиримни де этмеди, биревню хатирин де этмеди, о адамгъа гетди, гетди. О адам огъар береген затны бермей эди, мен болмагъан бусам. Къайда дагъы бусурман адам бусурман адамны, сагъа сен саялы сёз берген сёзюн тутмакъ къайда зат? Дагъы инанма гьал къалмайгъан кюйде эте гьалиги бусурманлар. فالمسلمون, деген, Абу Убайда айтгъан, бусурманлар كالجسد الواحد, бир чарх йимик, деген. ما لزم بعضهم, бирлери бойнуна алгъан затны, فقد لزمهم, барисин де шо бир йимик тутмагъа тарыкъдыр, деген. Йиберген. Башчысын йиберген, гетди. استسلم الجند, къалгъан ферсени аскери бариси де бойнун берди. Ва сёз берди бусурманлагъа, гьали индиден сонг сизге береген налог, штрафын да бережекбиз. И тюрлю-тюрлю оьзлени ашларын да, ахбиса деп айта, тюрлю-тюрлю татли затларын, бусурманлагъа бек абур-сый этди, оьзлени оьлтюрмей къойсун деп. فلما وضعوه على يديه، بين يديه. Тюрлю ашланы, тюрлю затланы, багьалы затланы салгъанда Абу Убайданы алдына гелтирип олар. وقال, Абу Убайда айтды булагъа, арт берип о затлардан: هل أكرمتم جند المسلمين؟ Бусурманланы аскерлерине де, барисине де алып барып шо затланы магъа берген йимик бердигизми деп сорай о ферсиге. فقالوا, бермедик, деген. Бугюн олай бары да халкъгъа бермеге аскеригизге сизин гючюбюз болмады, деген, онгайлыкъ. Тангала олагъа да беребиз, деген. Бугюн сен аша, деген, сюйген кюйде, муна бар зат, бар зат сагъа, деген. Сени я лап ювукъларынга, деген. ارفعوه, деген. Тайдырыгъыз алдымдан шо затны, деген. Мени о ашгъа, о татли затгъа, о арив затлагъа къарайгъан гёзюм ёкъ, деген. Сонг шо ерде гёзьяшлары акъды Абу Убайданы. بئس المرء أبو عبيدة, деген. Оьз-оьзюгер сёйлеген шо ерде. Нече де яман адам бар Абу Убайда, деген. إن هو صحب جنود المسلمين. Бусурманланы аскерлерин жыйып, барына къуршап, алып гелип давгъа да, деген. Оланы агьлюлеринден, яшларындан айырып, сонг оьзю бир король йимик олтуруп, айрыча оьз-оьзюн абурлап, оьз-оьзюгер сый этсе, деген. Гьалиги бусурманланы кёп башчыларына, баш тутгъанлагъа бу гелмей къалмай бу. لا والله, деген, ёкъ, Аллагь гьакъ учун, деген. Мен шундан бир затны да ашамасман, деген. Шу бусурманланы аскерини ичинде орта адам, лап осал ашайгъанлары тюгюл, лап бек ашайгъанлары тюгюл. Шу орта ашайгъанлар ашайгъан ашны ашарман, деген. Шо кюйде алдындан тайдыргъан асил ашны. Шонда Абу Убайда бары да гъанимат малын да жыйып, къараса, ферслерден гелген бир хурманы, биз ашайгъан финиканы, бир арив, бир необычный тайпасы бар. Хурма, биз билесиз, 100 тюрлю, гьатта 1000 тюрлю бар дей хурма, шончакъы да тюрлю-тюрлю емиш, кёп бар хурмаланы тюрлюлери. Нарсиян деп айтылагъан хурма бар. Онда о пачаны анасыны эркъардашыныки болгъан шолай хурма баву. Шо хурма бавуну, шолай хурма сортун чачмагъа биревню де къоймай болгъан. Урлугъундан алып чачмагъа да ихтияр ёкъ. Гёммеге шо терекни. Только оьзю гёме. Гьатта шо тереклеге къуллукъ этеген адамлардан бирини де ашама да ихтияры ёкъ. Бир оьзюне бир, шу меники, бар чы бир шу менлик. Менден къайры адам, гьали масала, бирев Лексусгъа минди, дагъы адам юртда минме къоймай. Например, шолай болса, нечик бола? Шолай дагъы адамныки болгъанны сюймей шо хурмасы. Только оьзю ашай болгъан. Шолай хурма да бар. Бугъар айтгъан шу хурманы деп, бугъар айта, муна шу хурманы пачаны, шолай анасыны эркъардашы бар, только оьзю ашай. Оьзюню семьясы. Бирев де ярамай тийме деген. Оьзю кимге савгъат этме сюйсе, ихтияры бар этмеге деген. А так бирев де тийип болмай бу хурмагъа деген. Абу Убайда не этген, къарагъыз, бу ерде этип къойгъан затгъа. Шо ферслени бар я, шо бавгъа къуллукъ этеген халкъ. Шо къуллукъ этеген халкъгъа, шолагъа берип къойгъан барысын да. Шолагъа уьлешген. Оланы юреклерин нечик йымышакъ этежек? Муна сизин башчыларыгъыз булай эди, муна бусурманлар булай деп. О саялы гьадисде айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Сиз яшны болсун яда биревню бир зат алмагъа йиберсегиз, — деген, — гелтирмеге, шо гелген заманда оьзюгер де шондан тийдиригиз», — деген. О терекге къуллукъ этип, ону алдында даим ону оьсдюрюп тургъан адам нечик тамагьы бола ону? وبعث بخمسه, шо бешден бир пайын да бусурманланы Мединагъа йиберген, шо жыйылгъан затны. Гьали къарагъыз, бу дав, англадыкъ биз, Иракъда, Иранда, у якъда. Бусурманланы башчылары къайдадыр? Мадинада Умар асгьаба, асгерини башын тутгъанлар. Онда йибере бешден бир пайын, къалгъанын, дёрт пайы бусурманлагъа уьлеше шо давдагъы. Къазаватларда шолай бола болгъан. Оьтсе бусурманлар давгъа барып, нечик де дюньясында да бир савгъат, бешден дёрт пайы шо пайланагъан кюй болгъан. إن الله أطعمنا مطاعم كانت الأكاسرة تحميها, дей. Абу Убайда Умар асгьабагъа яза. Аллагьу Таала бизге асил ашлар берди деген. О ферслени башчылары оьзлер только ашайгъан деген. فأحببنا, биз сюйдюк, дей. أن تروها يا أمير, сиз де шолар ашайгъан ашланы гёргенни сюйдюк, гьей муъминлени башы, дей. Сиз لتشكروا الله تعالى, Аллагьгъа шюкюр этигиз. Аллагьны ниъматларына, муна шулай оьтдюк бусурманлар деп, бу хабарны башы шулай арив геле. Амма артына къарарсыз, бу дав бир гюнлюк болмагъан чы. Давну экинчи гюню де бар, уьчюнчю гюню де бар. О ферслер бу униженияны о ерде гётермеген олар. Бек къыйын тийген. О ерде о асгер оьтюлген булан, онда дагъы да юз минглер булан асгерлери бар дагъы да оланы. Олагъа хабар гелген, шу кюйде шо не халкъ, шо шагьары, масала, сатылгъан бусурманлагъа деп. بلغت أنباء الهزيمة, шо оьтюлмакълыкъ хабар гелген ферслени лап уллу башчыларына. فاستشاط غضبا, ачуву артды деп айта Рустум дегени, лап уллусу. وكبر عليه, бек къыйын тийген, шунча алгъа баргъан развитый пачалыкъ, хумар арабгъа, бир заты да ёкъ, гьарам балагъа яшайгъан арабгъа оьтюле алмакъ къыйын тийген. Оьзюню уллуларына жыйып, فجمع خاصة وقال لهم, олагъа айтгъан: «أي العجم?» Ажам халкъны арасында арабланы лап да бек сюймеген, лап да бек гючлю адам тарыкъ магъа деген, Рустум айта. Ким бар деп айта шо вакъти ябушмагъа. Олар айтгъан: «Багьман», – деген. Баягъы Къаъкъаъ оьлтюрген Багьман деген гиши, муна шо лап да гючлю адам деген, Зулгьажи. فقال: «أصبتم», тюз айта деген. Багьман бир шайтандан да яман деп шо пример гелтире буса, шолай яман адам болгъан. Хатири ёкъ, рагьму ёкъ, тутса алдына аны языкъсынмакъ ёкъ. Шолай адам болгъан. ثم استدعى, Багьманны чакъыргъан. 80 000 адамны бугъар тапшуруп, муна гьана сагъа асгер, гючлю асгерден сагъа муна гьана 20 пил, пиллер де берип 20, адамланы гёзлери гёрмеген кюйде, шо кюйде мазаллы пиллер, гючлю. فسار Багьман, шо асгерин де алып, шо дов, дов деп бара. Аякъ тавушу таман деп айта янгыз. О кюре туруп, къычыра туруп барса, нечик барады? Шолай бир Фурат деген бир оьзенни, Иранда Куфа шагьарны къырыйына, шу 80 000 асгер токътады. Абу Убайда токътагъан о оьзенни аръягъында. Шонда Багьман яза Абу Убайдатгъа бин ас-Сакъафи: «إما أن تعبروا إلينا, яда сиз оьзенден чыгъып бу якъгъа гелигиз дав этмеге, – дей, – яда биз гелейик сизге багъып. Тек шарт бар, оьзенден чыгъагъан аралыкъда окъ къаратып, бирев-биревню оьлтюрмек, сёз беребиз, болмажакъгъа», – деген. Шо кюйде давну дыгъары. Гьали муна бу ерде къоччакълыкъны гёрсетме сюйген бу. Тек бу асгьаба, радияллагьу ангьу, бу айтгъан: «Биз барабыз олагъа», – деген. «Биз гёрсетейик нечик оьлюмден къоркъмайгъаныбызны», – деген. Санаву да аз, булай алгъан заманда. О сувдан оьтегенге, ондан юзюп чыгъагъангъа адам нече къавшала. 2 сагьат сама чыкъма тарыкъ шулай бир оьзен болгъан гей. فقال, Абу Убайда айтгъан оьзюню янындагъылагъа: «Шо ферслер, – деген, – бизден эсе оьлюмню кёп сюеген болмасын», – деген. «Биз бек сюебиз Аллагь булан ёлукъмагъа, оьлмеге», – деп, шолай ойлашгъан. Кёбюсю адамлары: «Яри, этме шу затны, – деген. – Оьзлер гелсин. Къавшалып талгъанда бизге рагьат олар булан дав этмеге». Ондан къайры, булар олар гелегенин гёрген буса, оланы пиллерин гёрежек эди, алды булан гелеген. Огъар гёре онгайлыгъын алажакъ эди. Баргъан заманда гёре алды о пиллени. Танкалар йимик пиллери бар алдында. Кёп асгер бар. Санавун санап болмайгъан кюйде. Разведчиклер йибермеген бу. О Къаъкъаъныки орасан, о бек иттилиги бар эди. Къамтып чыкъды. Оьзенни аръягъына къачма ер де ёкъ, онча аскер. Шолай положениеге тюшдю булар. وفي الليلة التي سبقت العبور. Гьали шу эртен оьзенден чыкъма тарыкъ, гече тюш гёре къатыны. Къатынын алып баргъан эди чи давгъа. Тюшюнде гёре, أن رجلا هبط من السماء, бир гиши кёкден тюшюп гелип, ومعه إبريق فيه شراب, оьзю булан кувшини бар о адамны. Тюшлерде билебиз герти туз болагъанын. Кувшини бар, шо кувшин булан, فسقى منه زوجها, башлап шо къатынны эрине сув ичирген. وأخاه, эрини эркъардашына ичирген. وأولاده الثلاثة, уьч де уланына да ичирген. فلما قصت رؤياها على أبي عبيدة, эртен эрине хабарлагъан заманда тюшню, эр айтгъан: «بشراك», — деген, «Сююнч сагъа, гьей мени къатыным, сююнч сагъа», — деген. «فقد كتبت لي الشهادة». Аллагь магъа шагьит болуп оьлмекни язгъан деген. Магъа ва мени къардашыма ва мени уьч де уланыма деди. Сююнч сагъа деди. Аллагьдан гелген герти тюш бу. Аллагь бизин шагьатлыгъыбызны къабул этмеклигини бугюн, иншааллагь, аламаты деген. Гёресен, бир гюнден уьч де яшында, эринде. ثم وقف في جنده وقال. Сонг аскерине туруп айтгъан Абу Убайда: «أيها الناس, гьей инсанлар, — дей, — إن قتلت, мен оьлсем», — деген, онгара гьали уланы. «فأمروا عليكم أخي حكما. Мен оьле къалсам, сизге башчы этерсиз мени эркъардашымны Хакамны, — деген. — فإن قتل, эркъардашым Хакам оьле къалса, فأمروا ولدي وهبا, мени уланым Вагьбны этерсиз башчы», — деген. «فإن قتل, шо уланым да оьле къалса, فأمروا أخاه مالكا, къардашым, ону экинчи уланым Маликни башчы этерсиз», — дей. Бу Аллагьу Таала гёрсетген, биле булар оьлегенин. «فإن قتل, о да оьлтюрюле къалса, فأمروا أخاه, ондан да гиччи бириси къардашын, جبرا, Жабрны башчы этерсиз», — деген. «Шулар да оьлюп къалса, — деген, — бариси де, فأمروا المثنى بن حارثة الشيباني, Мусанна, — деген, — ону башчы этерсиз», — деген. Мусаннаны хабары айрыча гележек, иншааллагь. Сонг айта бусурманлагъа: «Гьали тербенейик, ёл чыгъайыкъ», — дей. «فصدعوا بالأمر», болса да башчыгъа тынгламакъ бар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Шо башчы нечик шону гьакъылы тюз ишлесе, шо тюз гёрген кюйде советоваться эте о. Ахырда оьзюнюки решение, шо чыгъаргъан решение булан юрюме герек». Шонда бир ташны уьстюне бир оьзен гелеген йимик бар да, бусурманлар чыкъды деп айта. «ولما التقى الجيشان», эки де аскер ёлукъгъан заманда бусурманлар гьайран болуп къалды деп айта. Алдында уллу шо пиллер, аркъаларына минген къуватлы къоччакъ адамлар, хурма бутакълары да булан салынгъан, байлангъан. О пиллени башларына зонг-зонг-зонг деп къычырагъан затлар, бу накъаралар, зин тавуш этеген затлар. Гьар пил, деп айта, бусурманланы гёзюне бир юрюйген тав йимик гёрюне эди деп айта. Неге, бусурманлар тюе, атны гёрсе тюгюл, олай мазаллы затланы ончакъы къатлашмагъан эди. Шонда бусурманланы аскери тартынды деп айта. Бусурманланы атлары да къоркъду деп айта. Атлар да тюелени гёрмеген. Шонда Абу Убайда билди, бу башлап булар булан дав этмек учун пиллени токътатма тарыкъ, алдын алма тарыкъ. فنادى بجنود المسلمين, бусурманланы аскерине къычырып айта: «Биринчилей дав этейик пиллер булан», — деген. Шо пиллени аркъаларын гесип, уьстюндеги адамларын тюшюрюп, гёзлерин чыгъарып буса да, шолай пилни дагъы кюйде токътатып болмай. Гёзюн чыгъарсанг уруп, шо пил гьалак болуп, о оьзюнюки яда башгъа адамныки деп къарамай, шолай жинлене къала, къычырып, тавуш да чыгъарып, пилге бек къыйын тие болгъан шо зат. Шонда буюра: «Шо аркъаларын гесигиз, о оьлеген ерлерине уругъуз», — деп айта. «وها أنا, муна гьана мен сизин арагъызда, алдыгъызда, биринчи мен гиремен, лап уллусуна шоланы», — деп чаба лап уллу пилге багъып Абу Убайда. Гертиден де барып гесе шону аркъаларын. Ону уьстюндеги адамны да тюшюре. Тек о пил оьзюню, слонну, шо лап да уллу, гючлю заты, бурну. Шону булан уруп муну, Абу Убайданы, бир якъгъа ташлай. О ташлагъандан къайры, уьстюнден къоллары булан, аякълары булан шо ерде Абу Убайда, رضي الله عنه, шагьит бола. تولى على القيادة من بعد أبي عبيدة. Аллагь насип этсин, я Аллагь, герти шагьит болуп гелмеге барыбыз. Арты булан муну къардашы Гьакам алды аскерни башын. Азына да къалмай бу Гьакам да шолай шагьит болуп гечинди деп айта. فتلاه ابنه الأكبر, уллу уланы алды байракъны къолуна. Азына да къалмай атасына ва оьзюню агъасына ёлдаш болду деп айта. فتلاه ابنه الثاني. Сонг экинчи уланы, о да шо кюйде булагъа ёлдаш болду. فتلاه ابنه الثالث. Сонг уьчюнчю уланы, бири де къоркъмай, бири де артгъа къачмай. Уьчюнчю уланы да арты булан булагъа, атасы да, ва эки де къардашы да, агъасы да гетген ерге, Аллагьны разилигине, женнетлеге гетди. Шо ерде гертиден де герти болду Абу Убайданы къатыны гёрген тюш. Ва Абу Убайда чечген кюйде тюшню герти болду. Буланы барысына да Аллагьны янында шагьит болуп оьлмек къабул болду деп айта. Озокъда, бу аскерде бусурманлар бу давда оьтмеди деп айта. Амма тек утулмады, утулмады деп айта. Тозулду мунда. Неге тюгюл эсе, о ферсеге гёрсетди булар, бусурманлар нечик Аллагьны сюе, оьлюмден къоркъмайгъанын, шо капирлени юреклерине къоркъув гийдирди деп айта. Озокъда, мундан сонг биз эсгердик, алдагъы хабарда эсгерген эдик, Къадисият давда бусурманлар о капирлени лап уллуларын, лап башчыларын, гьатта Рустумну палаткасыны елли юркъуп алып, оьзюн де оьлтюрген кююн. О Къадисия бу давдан сонг аз заманда гетмей, алгьамдулиллагь, бусурманлар шоланы ахырына гелди. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге, барыбызгъа насип этсин, я Аллагь, этеген амалларыбызны ахырына ерли герти кюйде тюзетмеге, я Аллагь. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин семьябызны, агьлюлерибизни, яшларыбызны яхшылыкъгъа алгъасайгъанлардан этсин, я Аллагь. Аллагь рази болсун бу Абу Убайда бин асгьабгъа да ва бары да буланы ёлдашларына да. Оьзлер ижтигьат этген, оьзлерден болагъан гьаракат этген, оьзлени гьакъылын болагъан чакъы ишлетген. آمين، آمين، آمين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.